प्राइमर बनाए के आसान तरीका। आप मन के एक बार फिर से हमर यूट्यूब चैनल शिव ब्लॉग म आप मन के बहुत-बहुत स्वागत हे। त आप मन देख सकत हो कि पेंटिंग काम कैसे करथे। आप मन बने रहा हमर वीडियो के अंत तक। आप मन ला हमन पेंटिंग करे के हमन पूरा अपन वीडियो के माध्यम से आप मन ला हमन जानकारी ए वीडियो के माध्यम से दे देथन। त आप मन देख सकत हो, मितान हो, मोर संगवारी हो, के हमन पुट्टी लगा डरे हन। प्राइमर के महत्व, प्राइमर लगाए से का फायदा होथे, त हमन आप मन ला शॉर्टकट म बताबो मितान। प्राइमर लगाए से जेन पेंट के बजट होथे, वो बहुत ही कम आथे, अउ साथ ही साथ जो पेंट के पकड़ होथे, ओला प्राइमर ह सालों साल तक पकड़ के रखथे। त आप मन हमेशा कोशिश करहा के आप मन अच्छा से अच्छा कंपनी वाला पेंट, प्राइमर, पेंटिंग के अन्य सामान के आप मन उपयोग करहा, ताकि लंबा समय तक ओहा आप मन के घर ला, आप मन के जहाँ भी काम करे हा, ओला साथ ही साथ ओहा काफी लंबा समय तक पकड़ के रखे। त आप मन देख सकत हा, हमन कंपनी वाला ही पेंट के उपयोग करथन। आप जम्मो वीडियो देखइया मन ला हमर जय जय श्री राम जी। त हम भगवान भोलेनाथ के मंदिर म प्राइमर लगावत हवन, आप मन हमर मदद करहा। त आप मन हमला कमेंट करके बताहा कि मंदिर म कौन से कलर लगाया जाए। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग स्थापना होना हे, त आप हमला अधिक से अधिक मात्रा में कमेंट करके बताहा कि भगवान भोलेनाथ के मंदिर में कौन से कलर लगाए जाए। त आप मन देख सकत हा, हम आज प्राइमर लगाथन, सब कलर के काम बिल्कुल चालू हो जाए हे। तो ज्यादा से ज्यादा हमला कमेंट करके बताहा, जेन कलर ज्यादा कमेंट म आही वही कलर लगा जाए। भगवान भोलेनाथ के आप सब मन ऊपर अपन कृपा सदैव बने रहे। जय जय भोलेनाथ। हाय कर दे वीरेंद्र। त अब देख सकत हव मितान हो, हमन अपन पेंटिंग के कार्य में भिड़ गए हवन। त हमर वीरेंद्र भाई पुट्टी के काम ला संभालत हवय। अब आप मन ला पता चल गिस होही कि हमर वीडियो के माध्यम से के प्राइमर कइसे लगाए जाथे। अगले वीडियो म हमन आप मन ला फिर जल्दी मिलबो, ओमा बताबो हमन के कलर कइसे लगाए जाथे। मोर जम्मो वीडियो देखइया मन ला मोर सीताराम हे।